C'est dimanche et comme tous les dimanches soirs, c'est le direct live qui démarre avec Dany. Allez, bonsoir, bonsoir, 20h02, ça se passe sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour avec moi-même, Dany 974, aux commandes, jusqu'aux alentours de 22h. Et nou lé en direct du côté de l'Archipel, donc résidence hôtelière Archipel. Vali, valou. Donc, zot i pé ékout anou sur les diverses fréquences de la radio quand même. Donc, 94.2 dans l'Est, 101.5 dans le Nord, 103.7 dans l'Ouest, 107.9 dans le Sud-Ouest, 104.5 dans le Sud Sauvage, ou sinon sur le www.tropicalnight.re, www.tropicalnight.re. Voilà, donc, néna aussi la webcam en direct sur la page Facebook de l'émission. Voilà, dans un instant, justement, le temps que Eline i arrive, hein, forcément, parce que ce soir, nou sava parl un petit peu de rap dans l'émission Tropical Night Live Tour. Donc, Eline est sur la route. Ben, en tout cas, ben, bonne route, hein. Et voilà, quoi. Bonne prudence, en tout cas, pour les automobilistes, donc du côté du nord et l'est. Voilà, donc la pluie i tombe, hein. Donc, grande prudence quand même pour ceux qui prennent la route. Et nou sava du côté des messages, parce que quand même, ce soir, néna des messages arrivés au 06 92 17 08 62. Néna Jalim. Jalim qui nous écoute sur le www.tropicalnight.re, là, un petit coucou à elle également. Voilà. Et puis, justement, donc, néna Lindsay, Lindsay également, donc, sur le www.tropicalnight.re. Alors, si zot i vé pas un petit message, un petit coucou, 06 92 17 08 62, 06 92 17 08 62. Et mi pans ke néna Anaël également, Anaël ke lété la, justement, dimanche dernier. Voilà, èl la komanté la foto. Èl di arèt èk sa, oui. Voilà, parce que ma la mèt une petite photo sur la page Facebook, la di arèt èk sa. Voilà, un petit coucou à Anaël également, donc, du groupe KNG. Voilà, donc, dans un instant, on va s'écouter le titre, justement, L'amour maternel. Ce sera le coup de cœur de ce soir dans l'émission Tropical Night Live Tour. Le temps que Eline i arrive. Donc voilà, et puis, ben, justement, mi anons azot le jeu dans un instant. Tout de suite, c'est l'info sponsor sur Kréol FM. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel L'Archipel en envoyant Archipel par SMS au 80 90. L'Original Event, l'Original Event, agence d'événementiel, vous propose des prestations d'hôtes et d'hôtesses pour tout type d'événement. Des profils selon vos besoins et une petite touche secrète pour que votre événement soit réussi. Alors faites-nous confiance et n'hésitez pas à nous contacter sur notre page Facebook, l'Original Event, ou encore sur le 06 92 32 11 34. Kréol FM. Écoute Awa. Dany 974 sur Kréol FM. Allez, de retour sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour avec moi-même, Dany 974, voilà. Bah, justement, mi té pou anons azot le jeu de ce soir. Donc, le jeu de ce soir, justement, parce que mi lé en direct de l'hôtel Archipel. Donc, si zot i vé gagner des nuits pour deux personnes à l'hôtel Archipel, i fo envoyer le mot Archipel par SMS au 80 90. Et exceptionnellement, justement, pour ce mois de mars, néna, si zot i gagn la nuit, donc la deuxième lé offerte. Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel L'Archipel en envoyant Archipel par SMS au 80 90. Exceptionnel, si tu gagnes ta nuit, Dany t'offre la seconde. Dany t'offre la seconde. Voilà, donc ça c'est pour l'hôtel Archipel. Et si zot i vé gagn justement des nuits d'hôtel à l'hôtel Le Saint-Michel, justement, lé pa tro loin. Voilà, il vous suffit d'envoyer le mot hôtel par SMS au 80 90. Donc le mot hôtel par SMS au 80 90. Tu veux faire plaisir à ta dulcinée ? Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel Le Saint-Michel en envoyant hôtel par SMS au 80 90. Hôtel par SMS au 80 90. Voilà. Et puis, ben, justement, parce que pour le mois d'avril, moi, mi sera à l'hôtel Villa Delisle, donc le quatrième dimanche du mois, donc à l'hôtel Villa Delisle, du côté de Saint-Pierre. Il y en a encore des nuits à gagner. Oui, il y en a des nuits à gagner, donc notamment à Villa Delisle. Et il vous suffit d'envoyer le mot détente par SMS au 80 90, donc pour deux personnes avec petit déjeuner inclus. Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel Villa Delisle à Saint-Pierre en envoyant détente, DETENTE, par SMS au 80 90. Détente par SMS au 80 90. Voilà, donc le mot détente par SMS au 80 90, eh ben oui, hein, en partenariat avec cinq hôtels, oui, Tropical Night i avance petit à petit. Néna aussi donc des nuits d'hôtel à Alamanda, justement, si tu veux gagner des nuits d'hôtel à Alamanda avec petit déjeuner inclus pour deux personnes, il vous suffit d'envoyer le mot Alamanda par SMS au 80 90. Et puis donc, justement, à l'hôtel Victoria également, donc du côté de Saint-Pierre, Grand-Bois. Donc, il vous suffit d'envoyer le mot Victoria par SMS au 80 90. Actu, people, exclus, nouveautés, toute l'actualité de vos stars 974 dans l'émission Tropical Night. Les interviews, c'est maintenant dans l'émission Tropical Night. Voilà, et les interviews, ça se passe tout de suite dans l'émission Tropical Night Live Tour. Avant de nous démarrer l'interview, justement, un petit coucou à Sophie Ligdamis qui nous écoute actuellement, donc, sur la fréquence 107.9. Voilà, un petit coucou à Sophie Ligdamis. Et en face de moi, néna Eline. Eline, ça va, ou lé bien ? Oui, bonsoir, ça va ? Ça va, hein ? Ça va, merci. On dirait out voi lé gripé kan mèm, hein ? Ouais, je suis grippée, ça fait un moment déjà. Mais bon, on fait avec. Ah, fé avèk alor. Bah, i fo fé avèk, hein ? Bah oui, et puis on n'a pas le choix. Ah, bon, Eline, la gingn anboutéyaz ? Non, pas vraiment. Ah, d'accord. Ou lé avèk out bann, koman i di, akolit ? Ouais, on va dire ça comme ça, mon copain et un ami à nous. D'accord, bah, bouge pas, mé fé koz le copain kan mèm, hein ? Bah oui, parce que bann-la i vien dan l'émission, i fo mi fé kozé, quoi. Koman i lé, ou lé bien ? Ça va bien, merci. Ah. Et vous ? Ah, moi, mi lé bien, mi lé bien, merci, moi, comme tous les dimanches soirs. Ah. Ah ouais, out kamarad akoté ? Ça va, tranquille. Ça va, tranquille, alors, koman ou apèl ? Quentin, oui. Quentin, bah, moi, Dany, hein. Voilà. D'accord, donc, ou soutien Eline, c'est ça ? Bah oui. Dans le rap, c'est ça ? Ah, depuis il a débuté, bah. Depuis il a débuté. Bah, dans un instant, mi va revenir justement pour poser deux, trois petites questions, lé bon ? Ah, parce que Eline, sa, ou lé pa timid. Parce que quoi ? La di ou lé pa timid. Si, un peu. Un peu, pas beaucoup. Bon, ou koné le micro, lé konm in pé boushon gratiné. Si ou mèt pa akoté devan out boush, mi pé pa antann aou. Non, mi plézant, mi plézant. En tout cas, mi revien vèr ou, Quentin, dans un instant, justement. Quentin même, hein ? Oui, oui, c'est bien. Voilà. Ça. Ouais, kèlkin ma tronp de prénom. Bon, Eline, mi revien vèr ou, oui, justement. Ou lé originèr de kèl vil ? De Saint-Paul. De Saint-Paul. Ah, pa tro loin, alor. Non. D'accord. Ou abit Saint-Paul ? Oui, Saint-Paul. D'accord. É sé pou sa ou ariv toultan an retar ? Non. I dépan. Ah, i dépan, alor, d'accord. Alor, donk, Eline, sé out prénom, nom, sé out nom de sèn ? C'est un nom de scène. Sé in nom de sèn, é koman ou apèl dan la vré vi ? Emeline. Emeline. Oh la, pa fasil. Donk, pa partir tro loin. Ah ben, forcément, hein, Emeline. Donk, mi apèl aou Eline kan mèm, hein, parce que c'est un nom d'artiste. Oui. Dakor. Donk, Eline, ou lé orizinèr de Saint-Paul ? Oui, c'est bien ça. C'est bien ça. Ou konfirm ? Oui. Bon, au cas où, mi koné pa, moin. É ou fé kèl stil de mizik ? Ben, du rap, du hip-hop, quoi. Du rap, du hip-hop, carrément, quoi. Ouais. Sé sa, la. Ouais. Ah, mi sèy mèt amoin dan la po du pèrsonaz, mé mi gingn pa. Mé bon, voilà. Donk, ou lé rapeuz, donk, ou lé rapeuz. Oui, c'est bien ça. Dakor. I fé konbien de tan ke ou rap ? Depuis toute jeune. Dakor. Depuis mes 13 ans, 14 ans. Mais je me suis lancée, ben, ça va faire 1 an au mois de juillet, avec la Soprasound. Dakor, i fé 1 an avèk Soprasound, oui, justeman, ke ou travay avèk. Oui. Sé sa, hein ? Dans un instant, nou va revnir justeman avèk Soprasound. Dakor. Voilà, donk, ou la démaré depuis tan pti, sé sa ? Ben, mi té shant konmsa pou le plaisir, en fait. Et puis, suite à quelques petites circonstances de ma vie, mais, konm i di, oh, ma lans amoin, ben là, récemment, ça va faire 1 an bientôt. Dakor. É ou té ékout kèl stil de mizik, du rap mèm ? Oui, du rap mèm, bah, Diam's, Keny Arkana, Booba, La Fouine, tout le reste, quoi. Tout le rès, koi. Dakor. Ok, donk, Diam's, alor. Oui, Diam's. Kèl son de Diam's ou té ékout ? Ben, tous ses titres, Feuille blanche, La Boulette, Belle Demoiselle, Jeune Demoiselle, ben, tout. Dakor, tout alor. Tous ses titres, ouais. Dakor. Ou koné néna in tit mi yèm, justeman, de Diam's. Ah bon, sé lekèl ? Sé, koman i apèl ankor sa ? DJ. Dakor. Ou koné pou... Laisse-moi kiffer la vibe de... Ah, sa. Ouais. Apré, koman i di ? T'es une bombe latine, sé sa ? Ouais. Bah, c'était son premier tube aussi. Ah ouais ? Ah, sa la fé... C'est ce qui a lancé sa carrière, en fait. Ouais. Èske ou gingn shant du Diam's la tout de suite la ? Ça, je connais pas trop par cœur. Ah, bon, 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 hein. Ou koné plis La Boulette ? Ouais, La Boulette, Jeune Demoiselle, Feuille blanche. Plus vers ce côté-là, en fait. Dakor. Donk la, si mi lans in mizik de Diam's, La Boulette, donk ou va gingn shanté ? Ouais, pourquoi pas. Ou lé sir ? Oui. Bon, atann, mi koné pa par kèr, mé bon. Bon. Alor. Alors ouais, je me la raconte, alors ouais, je déconne. Non, non, c'est pas l'école qui m'a dicté mes codes, on m'a dicté, mais le rap, voilà de la boulette. Sortez les briquets, il fait trop tard dans ma tête. Alors ouais, je me la raconte, alors ouais, je déconne. Non, non, c'est pas l'école qui m'a dicté mes codes, on m'a dicté, mais le rap, voilà de la boulette. Sortez les briquets. Il y a comme un goût de haine quand je marche dans ma ville. Ah, sé bon, sé bon, sé bon, sé bon. Bon, voilà, quoi, je connais par cœur. Arèt, arèt, arèt. Non, non, la, la, i komans fout fé, la. Mon Dieu Seigneur, la, oui, la, i komans, ah, an plis, si ou rogard la webcam, la, sur le www.tropicalnight.re. Voilà, donk, si ou voi koman i déshèn, la, vo myé pa, vo myé arété. Voilà. Alor, du coup, donk, Diam's, et cetera, donk, ke la pèrmi aou, justeman, d'avoir linspirasion. Oui. Dakor. É poukoi avoir shoizi le rap ? Je sais pas. Mi gingn pa èksplik poukoi lé konmsa, mé sé le rap. Sé le rap. Ouais. Donk sé plis in pasion pou ou ? Oui. Dakor. É a koté, kosa ou fé, an fèt, ou travay ? Ben, là, ça va faire quelques mois que je suis au chômage. Dakor. J'étais animatrice périscolaire, donc je me penche plus vers la musique, quoi. Je veux vraiment me lancer là-dedans. Dakor. É sa, sété kan mèm bon laz, koi, kan ou la lansé dan le rap, sété pa a laz de 12 an, par azar ? Non, du tout. Non, du tout ? Non. Dakor, non. À l'époque, je pouvais pas, quoi. Ah bon ? Les parents, déjà, eux, té èm pa le rap. Ouais. Té vé pa antann parlé du rap dan la mézon, donk, je pouvais oublier l'idée, hein, l'idée de me lancer. É donk, sé a 18 an ke ou la gingn kit kaz, ouais, anfin, kit bann paran. Oui. É kosa i spas apré? C'est-à-dire ? Bah, apré ke ou la kité, èske vréman ou la vréman mèt vréman, koman dir sa, vréman in poin pozitif konsèrnan le rap, èske... Oui, la pèrmèt amoin de fèr sak mi té voulé vréman, d'in koté. Dakor. Gras a mon kopin ke la pous amoin, koi, hein. Parske mi té ékri mé tèks konmsa dan la shanm é mi té rap souvan. Épi in zour, li di, bon, ben, mi néna in sirpriz pou ou. É sétèr mi di, ouais, bah, sé koi ? Li di, bah, regarde. É sétèr mi voi in home studio. Li di, bah, sa va pèrmèt aou d'anrozistré, d'avoir in apèrsi de out voi é, épi voilà, koi. La komans konmsa. Dakor, out kopin la fé in home studio. Ouais. Ok, le mikro, mé sa i okip son kar. Non, mi plézant. Sa va toujour, koman i apèl déja ? Freddy. Freddy, sa va ? Ouais. Sa va bien, oui. Bon. Toujour. Alor, du coup, donk la ou la fé le home studio, sété an kèl ané ? Ben, zis dé o dépar, kan èl komans la mizik mèm. Koz dan le mikro, parske... Pardon. Voilà, omoin pou lé zoditèr. Zis kan èl komans mèm. Kan èl komans mèm, alor, kèl az a pé pré ? 18 an ? Ben, 21 an. 21 an ? Ouais. Dakor. É la, ou na kèl az ? 22. Ah, sa, ben, dakor, ok. Non, non, ouais, i fé 1 an kan mèm, hein. Ouais, sa fé 1 an. Ouais, sa fé 1 an. Dakor. É donk la, justeman, ou pous dan la mizik, donk ou... Li éséy, ouais. Ou éséy, ou éséy. Li fé pa le mari galan, hein. Kan mèm, hein. Dakor, li éséy, poukoi li éséy, poukoi ? Parske la poin lèkspérians. Voilà, apré, bon, nou na poin lèkspérians d'artis, voilà, nou éséy konèt in pé le milié an mèm tan osi. Dakor. É donk la, justeman, ou la fé plézir pou se ti kado-la. Ouais, voilà. É sété koi out réaksion, justeman, Eline ? Té, bah, sur le coup, té super contente, koi. Contente, émue, tout à la fois. Donc, voilà, je suis super contente. D'accord. Ou anrozis toujour avèk se home studio la ? Non. Dopi ke moin la parti an studio avèk Sopra, ben, mi toush pu, hein. D'accord. Na vréman rien à voir. Ok, donc en fait, le cadeau, il reste comme ça, sans rien faire. Pour l'instant. Ouais, donk la bone ané ali. Pour l'instant, ouais. Ah, le temps d'avoir d'autres matériels, en fait. Oui, bien sûr, voilà. Voilà, le chéri i ofèr in kado, i fé mèm pa in kont avèk. Oh, punaise. Mais bon, voilà. C'est ça l'amour, hein ? Hein, Eline ? Oui. Ah. C'est bien ça. Je doute de ses sentiments. Ah bon ? Kosa ? Pourquoi bon ? Bah, pourquoi douter ? Kosa ma la di ? Comment ? Kosa ma la di ? Ma la di un truc ? Non, j'ai entendu une petite voix qui disait : « Je doute de ses sentiments. » Ah bon ? É bizarman, kan tout domoun i vien dan lémisyon Tropical Night, ébin, i antann dé voi, mi konpran pa. Ah bon ? Ouais. Ou koné lémisyon Tropical Night Live, tout lé konplètman barjo. Oui. Ah, bah voilà. Tout domoun, j'ai entendu dire. Voilà, voilà, on entend beaucoup de voix quand même, hein ? On dirait bien. Mi fé in ti clin d'œil à Anaël aussi, parce qu'Anaël aussi, dimanche dernier, la antandi dé voi, mi koné pa poukoi. D'accord. Ouais. C'est tous les dimanches soir, bah, i antann dé voi, mi konpran pa poukoi. D'accord. Et donc, revenons, et donc, l'année dernière, ou bos avèk Sopra ? Oui. Et comment s'est passée la rencontre avec Sopra, justement ? Bah, en fait, j'étais invitée chez ma famille. Et ce soir-là, ben, ma rap un morso, un de mes morceaux devant zot, en fait, hein. É la, mon tonton, li lé venu vèr moin é li la di amoin : « Té, ben, Emeline, nou na vréman du talent. É i fodré ke ou sava vèr in prodiktèr, an fèt. » É la, du kou, li la propoz amoin de kontakt Rocco. É la semèn suivant, moin la pri kontakt avèk Rocco, ki li la kontakt Sopra Sound pou kal in randévou. Ansuit, ben, j'ai rencontré Sopra. É sé la ke tout la komansé. D'accord. Donc, en fait, ou la pas par plusieurs chemins. Ouais. D'accord. Ok, ben, mi konpran mié. Donc, en fait, ou lété, la rap un ti morso, justement, lors d'un repas de famille. Oui. Dakor, ébin, la trouv sa sipèr. Ouais. É donk, sa, sé pou sa ke la pous aou, justement, an kontakt Rocco. É koman ou la pri kontakt avèk Rocco ? Ben, j'ai cherché son numéro sur le net, en fait. Dakor, karéman, le net i sèrv sa, hein ? Comme quoi, hein ? Ah bon, dakor. É apré, justement, Rocco la fé le lien avèk Sopra. Oui. Dakor. É jusqu'à maintenant, ou bos avèk Sopra ? Oui, toujours. Toujours, ah. Toujours, dakor. É dakor. É le premier titre, justement, ou la anrojistré avèk Sopra ? Sopra Sound, ouais. Dakor. É sé koi le titre ? C'est Ma vie. Dakor. I rézim koi ? Ben, quelques passages de ma vie, en fait. Donc, quelques passages difficiles. Se ke ou la véku oparavan ? Oui. Dakor. Donc là, et pourquoi justement inspiré de ta vie en fait ? Est-ce que pas un autre titre ? Pourkoi la mèt le titre Ma vie ? Sinon... Parce que c'est quelque chose qui m'a vraiment marqué en fait. C'est un truc, dakor, ke mi oubliera jamé. Donk, ma voulu retranskrir sa dan se ke mi fé, à travers la musique. Dakor. Et donc, c'est toujours du rap, justement, ke lé à l'honneur sur, oui, ce titre Ma vie. Èske néna justement un clip sur ce titre ? Non, celui-là, il a pas de clip. Ouais. Dakor. É èske Sopra la propoz d'autres projets, justement ? Ben, le jour où nou la record Ma vie, Ouais. Sopra, ben, li la anons amoin ke li alé sortir une compile, 974 Rap All Star Volume 2, une compile i tien ali vréman à cœur. É la, li la propoz amoin de pozé sur cette compile-là. Bon, bah, du coup, sans hésiter, moin la di, bah oui, koi. Et donc voilà, nou la bos Rap All Star ansanm. Et tous les autres morceaux avec lui aussi. D'accord, les autres morceaux, c'est-à-dire... Alors, il y a eu, le premier titre, c'était Ma vie. Le deuxième qui est sorti sur la compile, c'était Appelle les secours. Ensuite, on a fait Laisse-moi gérer les bails et On est al. Dakor. É néna un titre aussi... Ah oui. Et Il y en a un qui s'appelle L'homme, oui, qui devait sortir sur la compile, mais c'était un peu trop conscient, en fait. Donk, ma di, bon, Sopra, tape une autre prod pour moi, hein. É ma fé un truc un peu plus sale. Et du coup, ça a donné Appelle les secours. Appelle les secours. Ouais. Alors, pourquoi Appelle les secours ? Parce que c'est le prochain titre ke nou va ékouté dans un instant. Donc, est-ce que vous pouvez décrire l'histoire de cette chanson ? Alors en fait, bah, comme on a beaucoup de rappeurs dans le milieu, et bah, Appelle les secours, c'est pour montrer que, ben voilà quoi, il y a une nana qui est dans le game, et qu'elle aussi, elle peut tout déchirer quoi. Donc, Appelle les secours. Sérieux ? Oui. Elle a appelé vraiment ? Bah, je connais pas, mais ça ne saurait tarder. Et tu en parles à un psy ou pas ? Comment ? Quoi ? J'ai rien dit. Dani. J'entends des voix alors, hein ? Bah oui, c'est sûr. Ben, c'est sûr, c'est sûr, c'est sûr. On entend des voix quand même, hein. On dirait bien. Voilà. Et sur Appelle les secours, èske néna un clip ? Ben là, c'est prévu. Prochainement, il y a un clip qui sortira. Dakor. Vers début avril, comme ça. Et est-ce que vous avez fait une, imagine le scénario du clip ? Oui, oui, oui. Alors, est-ce que vous pouvez dire le scénario ? Ça sera plus une surprise après. Ah, pa grav, sa, de... On dit, oh, juste le début, alors, hein. Ouais, allez. Alors, à la base, il y aura un mec, il sera ligoté, il sera dans le coffre d'une voiture. Alors, ben, avan mèm alé o Maïdo. É sorti du coffre, i ligot ali sur une chaise et tout. Et puis moi, mi fé mon entrée en scène avèk un téléphone. É la mi tann ali le téléphone é mi di, bah, appelle les secours, koi. É apré, la suite, zot va dékouvrir. Mi lès azot dékouvrir la suite sur le clip. Ah ouais, quand même, d'accord. En mode appelle les secours, vraiment, là. Ah ouais, ok, dakor. Donk, i atach un gars, justement. Ah, i ligot direct, alors. Ouais. Ouais, ok, dakor. I fé peur kanmèm, hein. Ah bon ? Ah, dakor, i fé peur. Ah, peut-être ce sera peut-être Freddy ou... Peut-être Quentin. Peut-être Quentin, hein ? Non, je rigole. Non, Quentin, li pe fé lafèr. Li va alé bien, hein ? Ouais. Hein ? Ah bon ? Ben. Non, ça va. Voilà, hein, bon. Ben, ce que mi propose justement, c'est de faire la publicité. Ouais. Hein, et puis nou ékout le titre Appelle les secours. D'accord. Mais bon, si zot i vé passer un petit message à Eline, donc n'hésite pas, compose le 06 92 17 08 62, 06 92 17 08 62. C'est bon ? Oui. Allez, à tout de suite sur Kréol FM. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous propose l'amincissement par la photomodulation. Besoin d'un moment de détente, de se libérer du stress de la semaine ? Pour vos épilations, les soins du visage, les modelages du corps, soins des pieds ou des mains, spécialiste des maquillages de mariés et divers soins esthétiques, Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous accueille. Pour plus de renseignements, contactez-nous au 0692 72 23 41. 72 23 41. La résidence hôtelière L'Archipel vous accueille au cœur de son oasis. Avec ses 66 studios et duplex de une à cinq personnes, équipés de kitchenette. Avec une piscine de 350 mètres carrés, venez profiter des formules journée détente, en famille ou entre amis. C'est aussi un brunch, un dimanche sur deux. Soirée karaoké, cours d'aquapalme, animation enfant pendant les vacances et plein d'autres surprises. Pour toute demande, un seul numéro, le 02 62 24 05 34. 02 62 24 05 34. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Dany 974 sur Kréol FM. 20 heures, 22 heures. 20 heures, 22 heures. Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. De retour sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour avec moi-même, Dany 974, jusqu'aux alentours de 22 heures en direct de l'hôtel Archipel. Et ce soir, justement, on a Eline en interview. Nou va parler un petit peu du rap quand même, hein. I fo apèl lé sekour. Ça va toujours, Eline ? Oui, ça va. Ah, bah, il faut bien, hein. Bah oui. Ah, voilà, néna Clara qui nous écoute actuellement sur le www.tropicalnight.re, www.tropicalnight.re, èl la di, lé pa sir si li lé sur le bon site. Si, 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 ou lé sir d'être sur le bon site également. Ou peut voir la webcam en direct sur le www.tropicalnight.re ou sinon sur la page Facebook de l'émission. Du coup, Eline. Ouais. Donc, ou apèl lé sekour, alors ? Oui. Enfin, moi, mi apèl pa. Bon, voilà, donc sa sé Appelle les secours. Lé sur, justement, mixtape, c'est ça ? Oui, sur la mixtape. D'accord, de Soprason. Soprason, ouais. D'accord. Koman i apèl la mixtape ? 974 Apple Star Volume 2. D'accord, néna ki comme artiste dessus ? Alors, il y a Dioxine, ouais, il y a Mélomane, il y a aussi la rappeuse Queen Favi. D'accord. On a Future Crew. On a Vince Singer. Il y a Master Bass, Ryland. Et puis il y a d'autres personnes aussi, je m'en souviens plus trop, quoi. D'accord, ou koné pu, en fait, hein. Ouais. Je me souviens plus trop des noms, en fait. D'accord. Et donc, néna combien d'artistes ? Huit à peu près, ma la konté, sept, non ? Ouais, non, ouais, sa mèm. Oh, au moins une douzaine. Néna combien de sons sur la mixtape ? Il y en a 12. Ah, il y a 12, d'accord. Si je me trompe pas, hein. Notamment, ou fé combien de titres sur la mixtape ? Un seul. Un seul ? Ouais. Donc, c'est laquelle, Appelle les secours ? Oui, Appelle les secours. D'accord. Et les autres titres, du style Laisse-moi gérer les bails ? Ça fait pas partie de ça, en fait. D'accord, il fait partie de aucun... De mes projets personnels. D'accord. Bah, justement, nou va parl un petit peu de Laisse-moi gérer les bails. Alors, pourquoi Laisse-moi gérer les bails ? Alors, après la sortie du titre Ma vie, ouais, en fait, il y a eu beaucoup d'on-dit, en fait, hein. Il y a eu des on-dit et du coup, j'ai fait Laisse-moi gérer les bails suite à ça. D'accord, donc ou la fé un titre par rapport juste des on-dit, quoi. Ouais. Na pa bezoin non plus quand même, hein. Bah oui. I inspir aou, comme quoi. D'accord. Et ou pran combien de temps pour écrire out bann chanson ? Bah, ça dépend. Parfois, ça peut prendre trois, quatre jours, parfois en une journée, ça dépend. D'accord. De toute façon, la pi le home studio, lé à côté. Donc, voilà, quoi, hein. Li lé encore neuf. Donc, la mèt une couverture dessus. Mais bon, voilà. Maintenant, quand même, i enregistre avec Sopra. Donc, voilà, quoi, i fé pa un compte avec le home studio. Hein ? Il est pas pareil. Ouais, bien sûr, oui, c'est ça. D'accord. Et est-ce que néna un clip sur Laisse-moi gérer les bails ? Oui. D'accord. Il est sur YouTube. Tala, oh, mi té sa poz la question, la. D'accord. Donc, lé sur YouTube. D'accord. Et est-ce qu'il passe sur Télé Kréol ? Non, pas du tout. Et ou la pa fé pasé ? Si, bah, en fait, j'ai envoyé un mail, mais j'ai reçu aucune réponse. Mais il faut relancer. Sinon, là, on va pas par mail, ou téléphone directement. 609 609 0692. Numéro secrétariat, ou appel demain matin, 8 heures. D'accord. Non, 8 et demi, 8 et demi. Ok, merci. Non, sérieux, voilà, ou appel demain, et puis voilà, quoi. Ok. Ben, ça serait bien. Voilà, bah oui, ou fé pass out clip sur Télé Kréol, et puis voilà. Hein, Laisse-moi gérer les bails. Et justement, c'est qui la fait la réalisation du clip ? Ben, c'est Michael Tarif. D'accord. Et comment s'est passée la rencontre avec lui ? Ben, en fait, nou té koné anou déjà. Donc, ma just kontakt ali é voilà, quoi. On a pris contact pour le street clip. D'accord. Comment ? Street ? Ah, pour le street clip. D'accord. C'est, comment il appelle, comment il dit en français ça ? Parce que là, en anglais. Hein ? Clip de rue ? Ah, bah voilà. Non, enfin, mi té koné, mais bon, mi té lès aou dir. D'accord, clip de rue. Pourquoi clip de rue ? Bah, oui. Non, pose ma question, sérieux. Ah, bah là, ça y est, bah, maintenant. Comme ça, bah, j'ai voulu faire un truc avec beaucoup de personnes du quartier, beaucoup de personnes dans la musique. Donc voilà. D'accord. Et on a fait ça dans le quartier. Dans le quartier. Donc le clip a été tourné dans le quartier. Dans mon quartier à Sans Souci. Sans Souci. Ah, en plus, ouais. Sans Souci représente, à ce qui paraît, non ? Bah oui. Ah, d'accord. Donc là, juste dans le quartier, Sans Souci. Oui, sur le terrain. Sur le terrain, carrément. Ouais. Et combien de temps la fait le tournage ? Ben, une journée. Une journée ? Ouais. D'accord. Et quand ça, on a sorti le clip ? Alors là, mi rappèl pu tro, c'était au mois de décembre, début décembre. Mois de décembre. Ouais. L'année dernière. Oui. D'accord. Alors, bah, ce que mi propoz justement, c'est d'écouter le titre Laisse-moi gérer les bails. Ok, super. Et nou revient juste après. On est bon ? Ok, pas de souci. Allez, à tout de suite sur Kréol FM. I rapèl azot kan mèm lé divèr frékans de la radio. 94.2 dans l'Est, 101.5 dans le Nord, 103.7 dans l'Ouest, 107.9 dans le Sud-Ouest, 104.5 dans le Sud Sauvage. Et ça, tu peux regarder en webcam direct sur le www.tropicalnight.re, www.tropicalnight.re. L'émission Tropical Night Live Tour, la seule émission qui te rend totalement barjo. Totalement barjo. Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel L'Archipel en envoyant Archipel par SMS au 80 90. L'Original Event, l'Original Event, agence d'événementiel, vous propose des prestations d'hôtes et d'hôtesses pour tout type d'événement. Des profils selon vos besoins et une petite touche secrète pour que votre événement soit réussi. Alors faites-nous confiance et n'hésitez pas à nous contacter sur notre page Facebook, l'Original Event, ou encore sur le 06 92 32 11 34. Le site officiel de votre émission Tropical Night Live Tour, www.tropicalnight.re. Retrouvez tous les replays de votre émission sur le www.tropicalnight.re. Webcam en direct sur le www.tropicalnight.re. Viens mater sur le www.tropicalnight.re, 20h, 22h, 20h, 22h, Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. Allez, de retour sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. À l'instant, c'était bien évidemment Eline avec le titre Laisse-moi gérer les bails. C'est ça ? Oui, c'est bien ça. Et il a bien géré quand même ? Bah oui. Il faut, il faut. Et comment on l'a géré, justement ? Comment on l'a géré ce bail-là, comme il dit ? C'est-à-dire ? Ah, bah, ou di, laisse-moi gérer les bails. Donc, il faut bien que ou la bien géré quand même. Il faut bien ou néna des retombées. Et justement, c'est quoi les retombées des fans, des personnes autour de vous ? Bah, na, il y a des, en fait. Banna la beaucoup adhéré ce son-là. Et du coup, bah, avant la sortie du son, du clip et tout, bah, moi, j'avais fait un petit freestyle sur Facebook. Et, bah, ça a fait le buzz, en gros, hein. D'accord, carrément, la fait le buzz. Ouais. Ah ouais. Et moi-même, mi té surprise, en fait, mi té atann pa moin a sa. Et demoun la vraiment adhéré, la eu beaucoup de partages et tout, mi té très surprise, en fait. En faisant le buzz ? Ouais. Ah, karéman. É fé konbien de tan ke ou la fé le pti freestyle ? Alors là. Faut avoir fait le buzz comme ça. Quelques mois. Ah, kèlke moi, ou koné plu le moi egzakt. Non, c'était au mois de novembre. Novembre. Novembre, d'accord. Et combien de personnes ont vu le freestyle ? 38 000 et quelques. D'accord. Ah ouais, la fé le buzz kan mèm. Ouais. Un peu. Pou ou, lé pa si énorm, an fèt, 38 000. Comment ? Si, si, si. Ah, si. On dirait TV plus. Mi té atann amoin un peti peu plus. Mé bon, fo pa tro atann. Si je puis me permettre, sauf votre respect, vous vous la pétez à mort. Pas du tout. Quoi ? Qu'est-ce qu'il y a ? On entend encore des voix ? Oui. Ah, ben là, c'est pas normal. Là, c'est pas normal. Eline, arrête de boire de l'eau, s'il te plaît. Et pourtant, je bois rien. Oui, a la webcam, i voi ke ou boi delo. Ah bon ? Hein, Eline ? Tiens, on regarde de l'eau là, webcam. On l'a vu, c'est bon, hein ? Bah, mi voi. Bah voilà, on l'a vu. Faut arrêter, Eline. Non, mais sérieusement, d'accord. Donc, 38 000 donc, vues, quand même, c'est énorme. Oui. Pour une première freestyle, ouais. Un premier, première ? C'était un premier freestyle, oui. D'accord. É talèr la, ou té pou parl justeman in tit ke mi èm bien, sé L'homme. Ouais. La, i s'okup de sa, la, non ? Pourkoi L'homme ? Alé, sé pourkoi L'homme ? Bah alor, koman la ékri se tit-la, ben, i avé dé zatantan, anfin, tantan, parske na toujour, an fèt. Ouais. Mé nou té antann bokou parl dé zatantan, dé gro zatantan, an fèt. É moin, ben, la vréman toush amoin. É du kou, ben, moin la di, té, ben, i fo mi fé in son ladsi, koi. Parske sé vréman in truk de for, koi, in. Lé vréman toushan, an fèt. D'accord, é donk, j'ai fait L'homme. L'homme. Donk, sété par rapor pou lé zatantan, oui, ke ou la fé se tit-la. É pi, ben, pou sak i pas dan la vi de tou lé jour, an fèt. Parske, koman dir, par rapor a la klas sosial, voilà, koi. D'accord. É i fé konbien de tan ke ou la ékri le tit-la ? Alors là, je me rappelle plus vraiment, hein. D'accord. Ben, èske néna in clip dési, non ? Non, c'est pas sorti, ce titre-là, hein. Il est jamais sorti. Jamais sorti ? Ouais. É pourtan, ou la donn amoin. Oui. D'accord. Ben, dans un instant, on va s'écouter ça. Ok. D'accord. É justeman, Onéal. Parske, an fèt, Eline, tou lé jour, tann di amoin, èske ou ékout le son Onéal ? Oui. Mé ma pankor ékouté. É a shak foi, mi anvoy le lien, mi di, bon, bah, alé, jèt in peti kou d'œil. Oui, mé na pa u le tan. Non, mé ou koné, avèk le boulo é tout, débordé, le travay, ou koné, la viéyès osi, le tan, le solèy, la pli. Kèl viéyès, Dani ? In rid na pa si le vizaz la, la viéyès. Ah, ben, mèrsi, sé zanti. Mais de rien, c'est gratuit. Bon, arèt, parske sinon Freddy va, mi va gingn le kou de Freddy ankor la, sé bon, hein. Dé zan i antann dé voi, donk la sa ariv shé ou, i di, chéri, kosa la fé ? I antann dé voi. D'accord. Non, mé alor, sé koi listoir de Onéal ? Alors, ben, Onéal, on l'a fait pour rentrer, enfin, je l'ai fait pour rentrer un peu dans la tendance, en fait. Parske, koméla, na rienk la trap i tourn sur les radios et tout, l'afro trap. Donc, j'ai fait Onéal, ça parle d'une soirée chez un pote, in ti lanbians, koi. I parl d'une ambiance. Et que à cette soirée-là, ben, il y a des femmes, parce qu'en ce moment, l'image de la femme, elle est dénigrée, hein, beaucoup dénigrée, hein. Et donc, dans le son, ben, i di bien que i parl des femmes droites, hein, des femmes qui se respectent et voilà, quoi. Ça parle des femmes qui restent dans la droiture, quoi. D'accord. Ah ben, quand même. Pas de folle folle, quoi, hein. Pas de tête en l'air. Non, mé sé pa konplètman barjo, mé zis sak i fo. Ouais. Sé sa. D'accord. Donk sa, sé la tandans pou kou la fé la. Ouais. D'accord. Toujours du rap ? Ouais. Ouais, toujours style rap. Ou shanj pa. Alor, poukoi ou shanj pa, an fèt, de stil, par égzanp ? J'ai déjà pensé, mais pas pour l'instant. Pa pou linstan ? Ouais. Poukoi ? Parce que je veux percer là-dedans d'abord, en fait. Donk, dan le rap ? Ouais, ça me tient vraiment à cœur. T'es sûr ? Oui. Certain ? Bon, mi koné pa, hein, pétèt ke... Si un jour mi fé un tube dan le rap, ma éséy ot shoz. Pour l'instant, mi rès desi. D'accord. É ou la pansé a dé featuring, par égzanp ? Oui. Ouais. Bah là, prochainement, j'ai un feat avec Ranlonimo. Ouais. Et un avec Jaboy. Koné pa. Koné pa. Mi koné Ranlonimo. Ou la antann le son, ou koné, ou koné pa ? Non, mi koné pa. Non, mèm pa, ou koné pa. Non. Ben, lé bon alor, ben, sé k'à tapé sur YouTube. É le gars, li apèl Jaboy, sé in gars dan la kour ki bos avèk Leza. É donk voilà, li la kontakt amoin, li la propoz amoin in feat. La prod té lour, donk ma pa refizé. Ma di, bah, lé bon. Bah, donc là, j'ai deux feats qui arrivent prochainement. De comment ? Deux feats ? Deux featurings qui arrivent prochainement. Oui. Ma konpri fuit. Ah. Ah, moin osi mi antann dé voi, hein. Tu m'entends mal, là ? Non, lé bon, non, parske sa, sé parske ou lé gripé, sé pou sa. Oui. Voilà. Ou la bien soign aou, mi éspèr. Oui, bien sûr. Ouais, parske domin, mi sa gingn la grip, on diré, la. Ah bon ? Ouais. Pourtant, lé loin de moi. Ouais, mé mi lé loin de ou, mé voilà, koi. Ou la fé amoin la biz talèr, mé bon, voilà, sa i sava tro vit, sa. Ah. Ben, mi éspèr pa pou ou. Ah oui, parske sinon, dimansh proshin, mi gingn pa fé lémisyon, mi sra avèk in voi gripé. Bah, c'est pas grave, tu es pas ça. Ouais, bien sûr. Ouais, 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 ouais. Bon, allez, on va s'écouter justement, donc, le titre L'homme, et puis On est al. D'accord ? Et on revient juste après. Ok, super, à tout de suite. Ah, on diré ou fé l'animatris ce soir, non ? Ah bon ? Non, mé sé moin ki di à tout de suite. Bah, c'est pas grave, Dani, ce soir, je le fais pour toi. D'accord, bah, si tu veux, hein. J'adore votre côté ténébreuse comme ça, là, j'adore. Bah, merci. Quoi ? Quand je dis merci à la voix que j'entends, en fait, dans ma tête. Ah, d'accord, de tête. Ah, bah, mi konpran alor. Mi konpran bien alor, ou koz pou ou mèm. Bon, après, tout à l'heure, on va chanter un petit jams avec le titre DJ, lé bon ? Non, je le connais pas par cœur, hein. Bah, en attendant, ma mèt le son pou ou. Ah bon ? Ti té bonb latine, bonb latine, DJ. Bon, allez, à tout de suite. Pourquoi pas toi, je t'écouterai. Non, mé li vé pa, li vé pa shanté. Sa fé... Mais apprends ça, Dani. Ah, oui, ben, oui, oui. Mé ou koné, la sèl zafèr mi gingn, sé, mi gingn shanté, sé boum boum, tak tak, é voilà. Ah. Mi gingn di rienk sa mèm. Sinon, jwé Lara Fabian. Ok. La, ou la vi, ékout mon voi. Allez, vas-y. Non, mi gingn pa. Je t'écoute. Mais bon. Allez, on va s'écouter les deux titres, L'homme et On est al, et puis on va faire une petite pause publicitaire et on revient juste après. Lé bon ? Pou sèt i vé texter, 06 92 17 08 62, 06 92 17 08 62. Oui, mèt out min devan la boush parske la kaméra i voi. C'est la moindre des choses. Voilà. Allez, 20h56 sur la radio Kréol FM. On revient juste après. Kréol FM. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous propose l'amincissement par la photomodulation. Besoin d'un moment de détente, de se libérer du stress de la semaine pour vos épilations, les soins du visage, les modelages du corps, soins des pieds ou des mains. Spécialiste des maquillages de mariées et divers soins esthétiques, Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous accueille. Pour plus de renseignements, contactez-nous au 0692 72 23 41. 72 23 41. La résidence hôtelière L'Archipel vous accueille au cœur de son oasis. Avec ses 66 studios et duplex de 1 à 5 personnes, équipés de kitchenette. Avec une piscine de 350 mètres carrés, venez profiter des formules journée détente, en famille ou entre amis. C'est aussi un brunch, un dimanche sur deux. Soirée karaoké, cours d'aquapalme, animation enfant pendant les vacances et plein d'autres surprises. Pour toute demande, un seul numéro, le 02 62 24 05 34. 02 62 24 05 34. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Kréol FM. Kréol FM. Écoute Awa. Dany 974 sur Kréol FM. Les interviews, c'est maintenant dans l'émission Tropical Night. Allez, de retour sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour en direct de l'hôtel Archipel. Et ce soir, mi reçoit Eline, la rappeuse du côté de Saint-Paul, Sans Souci. Hein ? Ouais, c'est bien ça. Ah, ou la vu, hein, koman lé gars i gèr, hein, laisse-moi gérer les bails. Ah, sa sé mon kiff, sa. Allez, de retour sur la radio Kréol FM. Et 21h04 quand même, hein, dans la deuxième heure de cette émission. Et justement, nou va parl in ti pé de bann projé de cette année et de l'année prochaine. Ouais, mèm si l'ané pankor fini, mé mi okip toujour, mé bon, voilà, koi. Alor, kosa néna pou koté mizik, justement, apré nou va parl koté sèn, si ou néna dé sèn prévu, mé sa sera dans un instant. Justement, koté mizik, kosa ou la prévu, en fait ? Ben, j'ai prévu de faire sortir un album, en fait. Carrément un album. Ouais. Dans les bacs ? Un album. Avec combien de titres ? Est-ce qu'on peut dévoiler un petit peu plus ou pas ? Non. Koman i fé la ? Sa sé la surpriz, sa. Sé la surpriz ? Normalman, mi té devé pa dir, mé bon. Mé pa grav, sa, ou koné, mi èm okipé. Kan i èm okipé konmsa, la, néna de bon retour. Ah oui, oui, Dany. Bah oui, attends. Bon, donc un album. Bah voilà, un album, ouais. 100% rap ? Mi pouré pa dir plus non plus. Rap, dancehall, plus, avec des artistes en featuring. À découvrir, oui, avec des artistes. Voilà. Mi sitra pa de nom, donc voilà, quoi. S'il te plaît. Non, du tout. Allez. Bah, laisse ça se découvrir. D'accord. Et il est prévu quand pour la sortie de cet album ? Je peux rien te dire, Dany. Koman i fé la ? Mé Na in album i ariv. D'accord, na in album i ariv tout court. Ok, bah, lé bon. Lé bon. Mé bon, i gingn pi okipé alor. Bah oui, i gingn pi. I gingn pi. Pas avec moi. Ah, ouais, ouais, je sais. D'accord. Et donc, du coup, on aura des artistes dessus, et cetera. Oui. Et quand la sortie de l'album, i sort, ou revien l'interview ou pas avec moi ? Bah oui. Ah, bah oui. Si tu m'invites. Bah, je viens, bah, ça, c'est sûr. Bah voilà, il faut dire plus, hein, faut en dire plus, ou faut dire plus encore. Deux. Bah, tout l'album. Bah, deux. Bah non. Ah, non, bah mais non. Bah non, bah, il faut pas. D'accord. Donc l'album prévu. Et côté scène, justement, pour cette année, est-ce qu'on a des scènes prévues ? Pour l'instant, rien encore. Non ? Non. D'accord. Et si on a justement des personnes qui voudraient appeler pour une prestation, par exemple, je sais pas, dans les quartiers, et cetera. Oh, bah, je serai tout ouïe, hein. D'accord, il faut contacter sur une page Facebook ou laisser un numéro de téléphone, comment il se passe ? Ben, je peux laisser un numéro de téléphone. Oui, voyons. C'est le 06 92 04 08 48. Repeat. 06 92 04 08 48. D'accord, une page Facebook pour cliquer j'aime, par exemple ? Oui. Alors, il y a Eline, rappeuse réunionnaise. D'accord. Ou ma page Aileen Soprasound. On a deux pages. Oui, j'en ai deux. Ah ouais, quand même, carrément. Ouais. Et koné, jamais deux sans trois. Na troisième page. Bientôt, bientôt. Là, ça fait le troisième page uniquement pour son album, c'est ça ? Ouais. D'accord, ok. Et pour la tendance musicale à La Réunion, c'est quoi cette année ? C'est plus afro, hein. Afro ? Afro, ouais. Afro qui prend le dessus. Ouais. D'accord. Sé out lavi ? Oui, c'est mon avis. Mi fé participer les deux autres aussi, hein, pour voir la tendance de cette année, hein, avant que, hein. Alors, du coup, Freddy, c'est ça ? Oui. Alors, pour la tendance musicale, vous, c'est quoi La Réunion ? Pareil, l'afro trap marche bien. Et le séga i tourne quand même aussi. Le séga ? Ou pans ke le séga lé laissé de côté ou pas ? Non, pas vraiment. Non, pas vraiment. D'accord. Néna bann artistes i représente quand même. Ah, ok. Et Quentin ? Koifé. Quentin, koifé la. Oui, alors, pour la tendance musicale à La Réunion, c'est quoi pour cette année ? Dancehall, rap, un peu de tout. Là, na osi bann musique réunionnaise, konm banna la di, le séga. D'accord. C'est tout ? Ou gingn dans le séga, ou ? Ah ouais. Gingn pa dans sa, ouais. Dans pa sa, kosa ou dans ? Plutôt dancehall. Ah, dancehall, là. Ah, sat i di en position vibe, vibe, c'est ça, hein ? Hein ? C'est ça, ou dans sa ? Quentin, le plus, peut-être. Gimzi, li. Ah, en position vibe. Après, koman i di ? Bah, des snaps compromettantes. Ouais, mi plaisante. D'accord. En tout cas, merci Quentin, hein, pour ta réaction, justement, pour cette question. Et aou, justement, est-ce qu'ou na des messages à passer pour les personnes qui nous écoutent ? Bah, je remercie toutes les personnes qui nous écoutent, les auditeurs. Je passe un gros big up à la team Soprasound, à, bah, tous ceux que je connaisse, Ranlonimo, tous ceux que je connaisse, tous les artistes que je connaisse. D'accord, néna Yasmina qui nous écoute actuellement sur le www.tropicalnight.re, www.tropicalnight.re. Est-ce que justement Freddy et Quentin néna un petit message à passer ? Non, non, non. Non, non. Bon, même pas pour votre famille. Et je remercie, bah, mi remersi aou d'avoir invité amoin, quoi, hein. Ouais, na pa de souci, ouais. Merci beaucoup. Amoin osi, mi sé rapé, tu vois. Montre là aussi, ou vé. Merci pour l'accueil. Oui, na pa de problèm pou lakèy, sa. Ah, bah oui, forcément. La koné kosa i fo fé, kosa i rès pou fé. Je connais pas par cœur, Dani, s'il te plaît. Ah non, mé non, la koné, la, la fine ariv a lèr, la, i fo... La nou ékout aou, Dani. Ah non, mé i lé pa... Alé. Je connais pas, je connais pas par cœur. Alors. Non, je connais pas. Voilà, la, lé bézé, la, lé bézé, lé bézé. Alors, ben, justement, avant de terminer cette interview, justement, ben, mi va demann aou de fé in ti a cappella d'un de tes titres. D'accord. Ou sinon, si ou vé fé in medley de tout lé tit, ou pé... Bah, si tu veux, je te donne une clé USB, hein. Non, sé bon, inkièt pa, fé in a cappella, trankil, in ti medley, épi voilà, kas pa la tèt, ou la di, fo pa kas la tèt, si, si. On m'a dit que t'y arriveras pas, alors depuis je fais les cent pas. Pourquoi tu parles, pourquoi tu jactes, pousse-toi de là. On m'a dit que t'y arriveras pas, une femme dans le rap, tu vas te prendre des claques. Cesse de brailler, je vais graille, laisse-moi gérer les bails. C'est bon, Dani ? Té la, mé poukoué anonsé la fé in atak dirèk konmsa, té, mon Dieu, fé in a cappella, ou koné, moin mi dor pa, moin. Bon, bah, lé bon, mi dor pa, bah. Dirèk pou dirèk. Alors, le prochain titre, en a cappella, c'est quoi ? Allez, on est al. C'est bon ? Le refrain, couplet. Le refrain. Voilà. Dans la tête. La, ma poz in kol, hein, c'est ça ? Alors ? Mi rapèl pi tro le ritm, an fèt. Alor, bin, l'un de tes titres que mi èm, alor. L'un de mes titres que mi èm. Oui. Alor, apar Lès amoin zèr lé bay. L'homme, il a perdu ses principes et ses valeurs. Il a tout vaqué dans le noir. L'homme n'a toujours pas compris pourquoi Dieu lui a donné la vie. Pourquoi tu vis ? Pose-toi la question et réponds-moi. Voilà. Kosa ou vé mi réponn ? Pourquoi tu vis ? Pourquoi tu vis, Dany ? Laisse-moi réfléchir. Mi pé pa réponn à la question. Tu peux pas. Pourquoi tu survis alors ? Bon, allez, c'est moi qui pose la question, hein. Ah bon ? Non, mi plézant. Bon, allez. Bon, c'est la fin de cette interview et non pas de cette émission quand même. En tout cas, mi remèrsi aou, Eline, ben, justement, d'avoir accepté cette invitation. Alors, justement, c'est ton première interview ? C'est, oui, ma première interview. Alors, ouais. Comment s'est passée cette première interview ? Ben, ça va. C'était cool. C'était cool ? Ouais. Avec toi. Ah, ben, tout le monde i di amoin sa, mi koné pa poukoué. D'accord. Lé bien ambiansé. Ah, ben, ça, tu m'étonnes. En plus, tu entends beaucoup de voix. Ouais. Ouais. C'est vraiment une émission barjo. Hein. Ah oui, il faut confirmer. Voilà, pour les artistes qui arrivent d'ici semaine prochaine. En tout cas, mi remèrsi aou. Et puis, ben, l'émission a été enregistrée, donc on peut réécouter, donc, très prochainement en replay sur le www.tropicalnight.re. D'accord. C'est bon ? Ben, merci. Ben, voilà. Merci à toi pour cette invitation, hein. Et puis, nou néna aussi la webcam en direct, hein, que vous pouvez regarder également. Oui. Voilà. Bien sûr. Même quand ou la koup amoin, donc, voilà, oui. T'es bien même. Ben oui, mi bien même. Ah ben justement, mi atann, parce que nou va clôturer justement avec le titre DJ de Diam's, hein. Ah bon, non, je te dis que je le connais pas par cœur. Non. Oui, mais... Un autre, tu veux pas celle-là ? Non, allez, que bon, inquiète pas. Bon, allez, mi lès azot, hein, bonne route en tout cas, ben, merci. Direction l'ouest, hein, parce qu'on est déjà dans l'ouest, mais bon, ben oui, voilà. Donc direction de Saint-Paul, Saint-Paul. Sans Souci, voilà, ouais, Sans Souci représente. Toujours. Lé bon, pa de sousi. Allez, bonne soirée azot. Bon, ben, bonne soirée à toi. Voilà. Le temps que mi fé in ti photo avec bana, justement, ben, nou va mark la pause et on aura également, donc, côté programmation musicale avec Sophie Ligdamis avec le titre Viens danse mon séga sur Kréol FM. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Tentez de gagner vos places de cinéma dans votre émission Tropical Night Live Tour en envoyant cinéma, CINEMA, au 70 10. L'Original Event, l'Original Event, agence d'événementiel, vous propose des prestations d'hôtes et d'hôtesses pour tout type d'événement. Des profils selon vos besoins et une petite touche secrète pour que votre événement soit réussi. Alors faites-nous confiance et n'hésitez pas à nous contacter sur notre page Facebook, l'Original Event, ou encore sur le 06 92 32 11 34. Le site officiel de votre émission Tropical Night Live Tour, www.tropicalnight.re. Retrouvez tous les replays de votre émission sur le www.tropicalnight.re. Webcam en direct sur le www.tropicalnight.re. Viens mater sur le www.tropicalnight.re. Kréol FM. Ékout awar. Allez, de retour sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. Un seul, à l'instant, c'était Mirage avec le titre Quand ou lé loin. C'était demandé par Clara du côté de la Plaine des Cafres. Voilà, donc si zot i vé program in ti chanson, hein, 06 92 17 08 62, 06 92 17 08 62, jusqu'aux alentours de 22 heures sur Kréol FM. Et ce soir, justement, néna un petit jeu. Justement, un petit jeu, néna cinq jeux, hein, on va dire, hein, justement, pour tenter de gagner des nuits d'hôtel avec cinq otèl diféran. Alor, le promié, sé zistoman l'otèl Archipel. Donk, si zot i vé gagn dé nuit d'otèl a l'otèl Archipel, i fo anvoy le mo Archipel par SMS au 80 90. Donk, le mo Archipel par SMS au 80 90. É zistoman, si zot i gagn la nuit d'otèl, le dezièm lé ofèr. Donk, a l'otèl Archipel. Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel L'Archipel en envoyant Archipel par SMS au 80 90. Exceptionnel, si tu gagnes ta nuit, Dany t'offre la seconde. Dany t'offre la seconde. Voilà, donk, mi ofèr azot la segonn nuité, zistoman, a l'otèl L'Archipel. Voilà, donk, alor, zistoman, zis a koté de l'otèl Archipel, néna l'otèl Le Saint-Michel. Voilà, donk, si zot i vé gagn dé nuit d'otèl pou l'otèl Le Saint-Michel, i fo anvoy le mo otèl par SMS au 80 90. Tu veux faire plaisir à ta dulcinée ? Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel Le Saint-Michel en envoyant hôtel par SMS au 80 90. Hôtel par SMS au 80 90. Voilà, donk, le mo otèl par SMS au 80 90, sé notaman, donk, dé nuité à gagner à l'hôtel Alamanda. Donk, i vous suffit d'envoy le mo Alamanda par SMS au 80 90. Sé pou dé pèrsone avèk petit déjeuner inclus. É ainsi le Victoria du koté de Saint-Pierre-Grand-Bois. Donk, i fo anvoy le mo Victoria par SMS au 80 90. É pou le dernié nuité, donk le dernié otèl, zistoman, sé Villa Delisle, ousa mi sera an dirèk d'isi fin avril, du koté de Saint-Pierre, zistoman, i fo anvoy le mo détente par SMS au 80 90. Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel Villa Delisle à Saint-Pierre en envoyant détente, DETENTE, par SMS au 80 90. Détente par SMS au 80 90. Voilà. É pi, bin, néna dé bifé à gagner, na poin ke dé nuit d'otèl à gagner, osi néna manzé pou gagner. Voilà, donk, si zot i vé gagn dé bifé à volonté au Premium Café à Sainte-Marie, entrée est de la galerie Jumbo. Donc, il vous suffit d'envoyer le mot buffet par SMS au 80 90. Tente de gagner un buffet pour deux personnes au Premium Café à Sainte-Marie en envoyant buffet par SMS au 80 90. Buffet par SMS au 80 90. Voilà, donc le mot buffet par SMS au 80 90. Un petit coucou aussi, donc, à toute l'équipe du Premium Café et aussi à la brasserie La Gare du Nord. Et un petit coucou à Valérie de l'association Local Art également, donc, qui fait son dîner dansant, donc, au Jardin Créole, donc le samedi, si mi tronp pa, si mi di pa de bétiz, sé le samedi 28 avril. Voilà, donc, dans un instant, mi va revenir un peu plus dessus, donc, concernant le menu du samedi, enfin, du dîner dansant du samedi 28 avril, donc, l'association Local Art avec Valérie de Bijoux de Perla. Voilà. Et ce qui arrive côté programmation musicale, néna Anaël avec le titre Mon Reconnaissance. Elle était là dimanche dernier. Voilà, donc mi fé un petit dédicace pour elle également. Donc, Mon Reconnaissance, on aura justement l'info sponsor de Tropical Night Live Tour émission. Et puis, bah, Pixel avec le titre Allez Aou, et puis Émilie Vara avec le titre Mon Bonhomme, version remix. Ça se passe sur Kréol FM. À La Réunion. Kréol FM. À l'instant, c'était bien évidemment le groupe Lumière sur Kréol FM. Bah, justement, le groupe Lumière sera là, effectivement, donc, pour la fête du chocolat le samedi de Pâques, le samedi 31 mars au Carrousel à La Possession, justement, à partir de 19 heures. Au programme, néna distribution d'œufs de Pâques, dégustation de chocolat. Et pour l'ambiance, néna Sista Flo, Thalia, Lumière et les slows de Fred Flavini, Sandria de Madagascar et Aubin l'instant de l'île Rodrigues. Donc, transport assuré avec, justement, réseau Ticar Créole. Donc, à retrouver également, donc, toutes les informations sur la page Facebook de Kréol FM officiel. Allez, 21 heures et 54 minutes. Bah, justement, tiens, c'est la fin de cette émission. Moi, mi retrouv azot, justement, dimanche prochain en direct de l'hôtel Archipel sur Kréol FM. Et nou va clôturer avec deux sons. Voilà, donc deux nouveaux sons, justement, qui arrivent. Voilà, donc, VJ Awax, néna VJ Awax, Magali, ça a été demandé par Clara, également donc sur Facebook, hein, du côté de la Plaine des Cafres aussi, Clara, néna un groupe, néna un groupe, oui, néna un groupe ki shant aussi. Ma di, ben, nou va kal in ti interview justement pour le mois d'avril, hein. Si ou lé du côté du sud, ben, justement, si ou lé du côté du sud là-bas, ben, le samedi, le samedi 29 avril, non, pas le samedi, mais le dimanche 29 avril, justement, donc, moin, mi sera du côté de Saint-Pierre, l'hôtel Villa Delisle. Nou va kraz in ti l'ambiance là-bas du côté du sud. Voilà, du côté de Saint-Pierre. Et moi, mi donn azot randévou dimansh proshin, donk avèk in artis, donk in jenn talan du côté de l'Ouest également, donk mi dira pa le non, à découvrir sur la page Facebook de l'émission. Allez, tout de suite, on va s'écouter Sista Flo également, donc elle sera présente pour le samedi 31 mars, justement pour la fête du chocolat, donc avec Kréol FM au Carrousel à La Possession à partir de 19 heures. Ciao, bye bye.